Lien kulu kaŋ ni go ga di réseaux sociaux boŋ, ma ne ni ga cliquer a boŋ ka di haŋ kaŋ no. Ni ga bay kaŋ lien din boŋ cliquer yaŋ ma ga, ni ga hin ka jaŋ nda ni wane TikTok account, ni ga hin ka jaŋ nda ni wane Facebook, ni wane Instagram, hay kulu marganta ni ga hin ka jaŋ, ni ga hin ka jaŋ. He, naŋ ba day hala day ni wane portable ra ni gonda mobile bank kaŋ ra ni ga nooru daŋ, kaŋ ni ga nooru transfer ra, ni ga hin ka jaŋ nda ni nooro kulu kaŋ marganta go ni wane banko ra. Cliquer lien din boŋ hinne kaŋ ni cliquer. Ni ga bay kaŋ phishing no go no, phishing, ay bay kaŋ iri boro boobo kulu si faham da haŋ kaŋ ga ci yaadin. Amma lien folloŋ naani yaŋ, ni ma di haŋ kaŋ no, a ga hin ka naŋ ni ma jaŋ ni wane Facebook account, ni wane Instagram, ni wane TikTok, i kulu marganta. Hala ba da ni wo boro no kaŋ ga goy nda mobile bank application yaŋ din kaŋ ni ga nooru transfer, i kulu marganta, nooro kaŋ go ni se ni wane banko ra, lien din folloŋ kaŋ ni cliquer yaŋ boŋ ga, ni ga hin ka jaŋ hayey din kulu marganta. Wodin ma ga iri kande araŋ se solution. Da ni di lien ni ga ba ma cliquer a boŋ, mate no ni ga te? Hari sintina kaŋ ni ga te, ni ma lien copier. Da ni na copier, ma ka ma furo ni wane Chrome browser, ni ma hantum urlscan.io. Day ma lancer. Da ni lancer, a ga feeri ni se, a ci ni ma lien din copier, ni ma ka ma daŋ ne, ma scan. Ni ma di hala lien kaŋ i na samba ni se, hala lien go safe, hala a si ni zamba, hala manti lien no kaŋ ga te ni se problème kulu. Inshallah, ne mo no iri ga ne araŋ se, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da ni di vidéo ne a kaanu ni se, iri ga ŋwaaray ni ga alfarma, ma naana se, ma naana abonné, ma like, ma partager, a ma to ni wane ɲayze fo sine se. Araŋ ma si dinya ni vidéo partager yaŋ. Araŋ mo ne partager, a ma to iri wane ɲayze fo sine se, ngey mo ma du ka faham da wane, inshallah. Kaŋ manci ni kulu kaŋ ne, iri ma ne araŋ se, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.